Dari situ, situ sudah ini karja lai di ini fotokopi tu. Ada kawan pung fotokopi tu, jadi ajak ko maso karja di situ. Jadi be karja, karja ju enak jua aja. Kadang ju tarlambat datang ju ko malam ada bagadang, kan maso harus pagi na. Oh, fotokopi. Jadi iya. Jadi kadang agak terlambat, tapi hanya kawan pung fotokopi to. Jadi ke kadang katong dua baenak. Pokoknya dia son tarlalu marah jua ni. Dia yang makan hati sa. Dia bukan, dia langsung pecat. Dia son marah, langsung pecat. Langsung pecat. Hanya be pikir mo tes, suruh be ko tes PNS, yang asli ini biar suka. Tes PNS terlalu susah. Mas Ram pernah ikut tes PNS? Balom, hanya be liat kawan dong tes PNS, dong son lulus na. Dong lebih pintar beta sa son lulus, apalai beta. Jadi be su rasa diri memang ini kayaknya berat. Sapa tau Mas Ram garis tangan, nah, ini baru. Tinggal bagini-bagini sa. Soalnya memang garis tangan, hanya otak ju berat na, kan. Oh. Garis tangan, garis tangan. Beta ganteng saat sedang apa? Naik oto. Oh, iya, iya, naik tadi oto, apalagi pasiar oto bagini batul, kaka. Terlalu ganteng. Coba kaka kas turun beta sa di luar, su pasti beta jelek. Coba, coba. Coba kaka tes sa, kas turun beta sa. Baru kaka bale kamera pi sana na. Ini ju coba kaka turun di situ. Sudah, be jalan ke stegal sih. Halo, bapa mama, basudara samua, ketemu lagi di Pasiar Oto. Gas, jang rem. Ganteng-ganteng, Pasiar Oto solusinya. Oh, begitu ya? Iya. Ganteng, ganteng, iya, ganteng. Kaka. Pasiar Oto solusinya, kaka. Betul, kaka. Karna kalo kotong naek oto ni baru kotong rasa diri ganteng na. Oh, begitu? Jadi ini yang oto, katong yang jelek dong, kalo naik oto baru rasa diri ganteng. Kalo di motor? Kalo di motor, babu ini. Ini yang son apa dong, yang son nae oto dong bisa tersinggung ni. Son, berarti ini untuk beta sendiri. Oh, iya, ini pribadi. Oh, yang lain sonde, ini khusus Mas Ram. Oke. Makanya beta rasa diri ganteng kalo nae oto. Kalo nae oto. Oke. Siap? Siap, siap, siap. Malam hari ini katong kedatangan tamu yang sangat, sangat, sangat spesial. Spesial, spesial, spesial. Mas Rambang solusinya. Siap, kaka. Ada Mas Rambang di sini. Luar biasa sekali. Apa kabar, Mas Rambang? Talalu bae, Ka Jo. Talalu bae e? Talalu bae, kaka. Ngeri e. Makasih banyak su mo diajak pasiar oto. Siap, Kak. Di tengah Mas Rambang pung kesibukan. Iya, iya. Iya, iya. Sorry, kan. Sorry, beta kan deng kaka kan su lama lah, kata su bakanal lama. Hanya ini hari baru ada waktu, ini hari baru ada waktu. Sorry. Luar biasa sibuk e. Sorry, kaka sibuk na ko. Beta sekarang su di fokus ke TikTok. Iya, kaka, ini ada mulai gabung-gabung to, kaka. Iya, ke istilah ke cari kawan baru sa di media sosial dong, kaka. Dulu beta aplikasi laeng, kaka. Apa tu? Snack Video. Snack Video tu hampir sama ju tu, hanya. Iya, hanya dia kalo nonton dapat koin to, kaka. Oh, nonton dapat koin. Iya, kalo di TikTok bet tunggu ko orang bagi korun na. Bagi korun baru bet siap ko untuk mau lakan ko dapat. Kadang ju apa to, jaringan atau memang HP sa yang barat, kaka. HP. Bukan jaringan, HP yang barat, kadang ocong na. Asli. Lebih banyak ocongnya daripada dapatnya. Iya, kaka. Luar biasa. Ini Mas Ram baru pulang ni, apa ni? Syuting deng Kaboax, tapi masih sempat luangkan waktu untuk Pasiar Oto. Makasih banyak, Mas Rambang. Siap, Kak Jo. Jadi sudah, katong sampe situ sa. Pesan lanjut lagi. Iya. Katong. Hei. Salah, kan? Jang sampai katong mo live saat ini, to. Be son tau mo omong apa deng Mas Rambang. Kaka, beta su barapa minggu ni beta jarang ini typing karna beta ada dapat teguran to, kaka. Teguran dari TikTok? Karna be kena teguran langsung dari kawan-kawan untuk jang talalu banyak ini typing di bawah. Karna salalu beta masok typing, dong bisukan, na, masok typing dong bisukan. Jadi beta sakarang agak rem-rem, ke be masok na hanya liat, ke sapa sadikit, sudah, beta langsung nonton sa sudah. Kenapa dong tegur tu kenapa? Soalnya pasti kan itu komentar-komentar kan yang komentar dong talalu berbau SARA pasti. Iya. Sonde, kayaknya bikin malu kembali diri, hanya karna mungkin dong ke jaga kembali supaya jangan ada kesalahpahaman. Wih, komentar dong semua berat na, kaka, beta masok ni. Oke, bapa mama basudara semua pasti yang biasa nonton Kaboax pasti su tau Mas Rambang ini siapa. Beliau adalah salah satu personel Kaboax. Siap, kaka. Yang dapat peran selalu apa ya, dapat peran? Dapat peran sebagai penjual, kaka. Penjual? Iya. Penjual. Pokoknya beta jual barang dengan singkatan sa. Ke be jual barang, ke misalnya kepastian. Jadi orang tanya, "Kepastian tu apa?" Kepastian tu kantong plastik anti ngantuk. Sayup, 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 kepastian solusinya. Pokoknya singkatan sa. Di dalam, iya, ke maen satu-satu scene, satu kata. Kadang ada yang komen bilang, ini apa, suru beta ko jang talalu basingkat, katanya memang carita su bagitu na, mau karmana lai. Itu ciri khas seorang Mas Rambang di situ, ya. Iya, jadi dari apa, pembuat skrip kan dong su buat bagitu kan, katong seng bisa rubah lai na. Seng bisa rubah. Iya. Asik. Tapi ini, karmana dia pung cerita ko Mas Rambang bisa bergabung di Kaboax? Oh iya, betul lah, kaka. Ini awal ke figuran begitu to, kaka. Iya, betul, dulu kan figuran, pas be masi kerja di laen kan beta figuran to, kaka. Iya. Jadi pas su son kerja lai, jadi dari ini Pa RT ni bilang ini, apa, gabung ko supaya ke maen satu-satu scene saja bae. Nanti baru dong ke istilah bulan tarima gaji bulan depan, ke satu bulan bagitu baru dong langsung kasi to, bagitu. Jadi sudah, be masuk ko su sampe sekarang su berapa ya, su 3 bulan ko. Oh, baru 3 bulan ini bergabung sebagai pemain tetap. Pemain tetap su. Tadinya kan hanya figuran, ke kadang dong undang ke bintang tamu sa. Iya, kan. Sebelumnya tadi bilang kerja, kerja di mana? Beta karja memang rambang ju na, awalnya karja rambang, kaka. Sembarang ju na. Ya, karja di, pokoknya tampat apa, ke ini, minimarket bagitu dong, kaka. Minimarket. Oh, minimarket ni ada banyak-banyak. Ada banyak-banyak. Katong mau sebut merek, ma nanti endorse gratis lai. Kompetitor dong. Abis itu baru apa, karja di laen lai, itu ju ke apa, jaminan dong bagitu, ke pinjam-pinjam uang dong bagitu. Oh, ke begitu. Dia ju ke katong jang sebut pokoknya. Jangan, ya, jangan. Itu be sampe ini apa to, dari situ hanya kan pake target to, kaka. Kadang katong ke mo tawar orang, ke mo pinjam uang ni agak susah na, kan ke jaminan BPKB to, kaka. Kecuali ke yang harian dong, ke yang pinjaman harian dong katong bisa dapat. Ma ini kan harus bulanan na. Nah, di be pung kompleks tu agak susah kalo mau yang kaya bagitu dong, ke lebih lari pi di yang tampat laen to, yang lebih bagus to. Yang bunganya kecil to, kaka. Dari situ sudah, ini karja lai di ini fotokopi tu. Ada kawan pung fotokopi to, jadi ajak ko maso karja di situ. Jadi be karja, karja ju enak ju aja. Kadang ju tarlambat datang ju ko malam ada bagadang, kan masok harus pagi na. Oh, fotokopi. Jadi iya, jadi kadang agak terlambat, tapi hanya kawan pung fotokopi to. Jadi ke kadang katong dua baenak. Pokoknya dia yang son talalu marah ju bale. Dia yang makan hati sa. Dia, bukan, dia langsung pecat. Dia son marah, langsung pecat. Langsung pecat. Hanya memang yang enak, makanya pas deng katong pung mau ju yang ke begini. Oh, yang rambang-rambang begitu. Yang rambang-rambang. Terus yang kasi nama Mas Rambang tu, itu nama asli atau orang kasi nama? Nama asli Rio. Oh, Rio. Iya, kalu di stand up comedy na Rio Ojek to. Ko kenapa? Karna be pung apa, materi kebanyakan bawa pi di ojek yang dulu beta biasa stand up. Jadi pas ini beta su apa, karja tu, jadi biasa karja sambarang. Jadi Pa RT Kaboax ni liat ini ana biasa kerja sembarang, jadi dia kasi nama ini beta Rambang su. Akhirnya terbawa sampe sekarang su, kaka. Terbawa sampe di Kaboax su. Mas Rambang. Mas Rambang. Dia yang tambah sendiri mas tu. Sebenarnya Rambang sa, dia tambah mas lai. Karna jualan tu, kan? Jualan kan identik dengan mas-mas. Iya, mas-mas. Orang Jawa. Jadi dia suru beta tambah pake ini, kameja to, dia, beta pilih batik to supaya mas to, kan? Kan batik dong kan lebih banyak di mas dong. Kalo begitu tau ni apa? Mas Rambang ni asli mana sebenarnya? Beta... Jawa mana? Beta Jawa Pekalongan, kaka. Pekalongan tu pelatih vokal orang ngantuk. Merdu, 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 Pekalongan solusinya. Soalnya beta NTT asli. Ah, iya. Yang benar. Manggarai Malaka, kaka. Ini muka orang Jawa ni na. So, ni kaka muka ke orang Timor ini. Oh, seng ada Jawa kau. Manggarai Malaka? Manggarai Malaka, kaka. Oh, M to M, ya? M to M. Jadi bapa Malaka? Malaka, mama Manggarai, kaka. Mama Manggarai. Iya. Luar biasa. Jadilah Mas Rambang. Mas Rambang. Asik. Luar biasa. Oke. Mas Timur dong to, kan? Mas Timur. Iya. Tapi ini sebelumnya kan Mas Rambang ada di channel mana, kalo son salah, ya? Oh, channel Makan Puji, kaka. Itu channel sadikit lai, kayaknya su mau, bukan sadikit lai, kayaknya sadikit apa, su bubar tu, kaka. Itu channel di mana? Itu channel ini beta pung deng kawan dong, katong buat sendiri. Oh, itu. Ya, karna kawan yang talent dong, yang dua su pi marantau Kalimantan. Sisa yang satu masih skola, dia su tamat ni. Trus yang satu ada Maxim. Oh. Yang satu lagi ada jual yang, pernah dengar yang ini Bubur Pelangi, itu yang talent cewek itu, itu dia dulu peran deng katong di talent di dalam, hanya karna dia tau ini kayaknya son akan maju ini, andia dia lebih bagus jual bubur pelangi sa lebih bagus daripada dia lanjut deng katong. Karna ini berat lah. Makanya su pikir memang to ini di dalam dong son betul. Iya, iya, terakhir ya su. Jadi su di Kaboax sudah, ya? Kaboax, su. Luar biasa sekali. Karmana rasanya jadi personelnya Kaboax? Wih, katong masuk awal tu memang son bisa tidur malam, kaka. Karna? Ke orang ajak ko pi minum tarus na, mabok terus, makanya ke orang penasaran deng katong to, jadi ajak ko bilang datang bawa ini do. Jadi tiap malam tu katong minum tarus na. Oh, sampai, iya, undangan tiap hari? Undangan tiap hari na. Kadang ke pas, kan biasa take video kan Senin, Rabu, Jumat to. Jadi Senin be su pigi minum di orang tu, berarti hari Rabu baru be kembali langsung pi tampat take. Tidur langsung di sana. Son pulang rumah? Son pulang lai. Wih, kaka, itu minum katong tau tacu sa. Makanya itu awal-awal dong, kalo sekarang su agak kembali-kembali, makanya orang su bosan jua ini, tiap kali datang dong bocor tarus ini. Pokoknya kalo dong su undang tu beta langsung aktifkan mode lintah, memang ini su serap ini. Tau sa ini. Pulang berarti. Makan, pi su jelas, su kinyang, pokoknya su mabok, su jelas. Ih, Tuhan e. Mas Rambang lahir besar di Kupang sini? Iya, kadang ju pulang ke pi Flores atau pi Malaka ju. Pernah pulang pi Manggarai? Pulang. Manggarai di mana? Di Borong, kaka. Oh, Manggarai Timur. Manggarai Timur, di, oh, kampung di atas lai, kaka, di arah-arah mau ke Peot dong tu, kaka. Oh, kantor bupati dong, kantor bupati dong ke atas. Ma katong di gunung lai. Oh, lewat lai? Lewat lai, kaka. Andia katong ju kadang dia 6 tahun baru pulang satu kali, pamalas pulang. Oh. Talalu jauh na. Pikir di Borong memang, ternyata sampe di gunung. Son, iya, di gunung. Katong dari kampung jua. Iya. Iya, tapi kampung, tapi agak enak juga di kota. Kayaknya di itu kampung yang YouTuber hanya beta sa kali. Weh, sampe tau, kaget. Iya, maksudnya ini motivasi dong tu, kalo dong nonton ini konten. Ini kayaknya bukan motivasi, ini dong jengkel, dong jengkel, dong bilang ini ana memang, ini ana pung sombong. Memang iya, su sombong lai, baru makan puji lai. YouTuber baru berapa? YouTuber baru berapa bulan? Iya, kan awal tu son apa, yang Makan Puji punya tu. Itu jua itu asik kas nama Makan Puji, karna memang di dalam semua makan puji, ya. Konten tidak talalu, tapi makan puji dolo. Makan puji ini terlalu. Makan puji yang asli terlalu, kan. Tapi memang YouTuber dengan subscriber terbanyak di NTT sekarang orang Manggarai, Pak. Itu Ronsi itu. Ronsi Geronsioni. Oh, yang ini bocah korslet itu? Nah, itu tu. Oh, iya, betul. 1 juta lebih itu. Tapi kayaknya dia sonde aktif lai. Oh, tau lai. Itu hari dia pung viral na, yang bocah korslet itu. Iya. Itu viral. Luar biasa sekali. Jadi Mas ni di luar dan di dalam rambang semua pekerjaan. Iya, iya. Yang bikin be penasaran, dulu waktu kecil Mas ada cita-cita sonde? Karna setiap anak kecil kan pasti ditanya, ibu guru dong tanya, "Lu pung cita-cita ni apa sih sebenarnya?" Kalo Mas Rambang pung? Dulu beta cita-cita mau jadi pemain bola, kaka. Oh, iya. Iya, pemain bola. Terus? Karna ini tau mamtua deng baptua dong omong betul ko sonde, dong bilang pas be lahir kan ini pas Piala Dunia to, kaka. Piala Dunia yang ini Brasil juara yang tahun 94 tu, bilang pas ini pemain bola yang nama Romario kasi gol tu, jadi langsung dong kasi nama Romario ni. Oh, nama asli Romario? Iya. Dulu beta main bola SD tu main jelek ju. Hanya hobi, banyak hobi kan. Hobi bola. Jadi itu yang beta tau, dong bilang kasi nama Romario gara-gara itu. Ini lahir pas yang ini, itu Romario cetak gol tu, bilang pas Brasil juara dunia tu, 94 tu. Nama Romario. Hobi main bola. Tapi main jelek, kaka. Tapi main? Betul. Ini memang orang su tau jua yang bermain, beta main talalu berat. Hanya kan hobi to, kaka. Iya. Jadi biar main jelek ju. Apa sa? Be liat ni dekat skali dengan ni Pa RT e. Dari dulu ju main, masih kecil-kecil main bola deng Pa RT. Iya. Dulu Pa RT kalu main bola katong di blakang gawang, pilih bola sa. Iya, katong kan dia pung peluncur na. Kan rumah badekat na. Oh. Iya. Dekat sampe sekarang, e? Sampe sekarang, iya. Abis cerita apa yang pernah apa? Yang ini Mas Rambang dong main bola baru Pa RT yang jadi pelatih itu karmana? Oh iya, betul. Itu, coba, coba. Oh, itu apa? Itu be sampe, itu pas masih kecil be masih ingat yang dia ini kasi pelatih katong main bola. Nah, dia kan su tau to be pung ini main jelek to, kaka. Jadi pas yang su mo menit terakhir ini, beta suru Pa RT ko minta ganti, ma dia seng kasi ganti beta jua, kaka. Itu sampe beta menangis na. Itu masih kecil sampe beta menangis, ma dia suru beta bilang, "Sudah, lu tak usah main, lu nanti pulang sa baru main sa. Pokoknya main sa di, jang main di pertandingan, lu main sa di gang." Itu terlalu, itu katong pung tim nama apa e? Tanggo ko, Tanggo FC. Masih ingat sampe sekarang, ya? Masih ingat. Dendam ko sonde to? Ai, sonde, itu kan dulu masih kecil tu. Memang dulu kecil tu memang terlalu hobi bola na. Itu memang. Memang dulu katong masih kecil-kecil, kalo pi pertandingan baru katong son dapa maeng tu, we, muka bangka tu. Muka bangka na. Betul, beta alami na. Beta su minta ganti, ko sonde ganti, beta menangis na. Menangis, baru Pa RT bilang, "Sudah, nanti lu main." Memang itu orang terlalu lucu, dan dia suruh katong ko nanti main di gang, nanti sampe di gang baru main puas. Nanti itu lu tak usah ganti jua seng apa-apa. Nah, masih kecil to, katong jua iya-iya sa. Iya-iya sa. Dong kaka-kaka dah. Iya, kaka-kaka to. Ya, itu terlalu lucu. Oke. Mas Rambang, hari ini beta mo ajak Mas Rambang main games nih, games khusus khasnya Pasiar Oto. Siap, siap. Namanya tes CPNS. Tes CPNS. Tes cara pikir narasumber. Oh, be pikir mo tes, suruh beta ikut tes PNS yang asli ini biar suka. Tes PNS terlalu susah. Mas Rambang pernah ikut tes PNS? Balom, hanya be liat kawan dong tes PNS, dong son lulus. Nah, dong lebih pintar beta sa son lulus, apalagi beta. Jadi beta su rasa diri memang ini kayaknya berat. Sapa tau Mas Rambang garis tangan, nah, ini baru. Tinggal begini-begini sa. Sonde, memang garis tangan, hanya otak ju berat na, kan. Oh. Garis tangan, garis tangan, ma otak jua harus ada lah sedikit lah. Hanya beta ni kan son tau kenapa, maksudnya be kalu ke begini ni, kadang otak berat, tapi kalu beta su minum mabok, beta pintar. Beta ju kadang berpikir kembali, oh, ternyata pintar ni ada dua jenis. Yang pertama tu karena pintar belajar, yang kedua karena mabok ju salah satu. Iya, kalu katong su mabok, kaka, katong omong tu katong bisa, banyak ke katong tau tu, pokoknya mau kasi pertanyaan apa sa katong bisa jawab. Pokoknya semua hal katong tau. Iya. Jadi beta pikir, oh, kayaknya beta mabok baru beta bisa pintar. Jadi sekarang hanya kadang kalu terlalu mabok ju agak berat ju na. Hanya maunya ke mabok pas-pas begitu sa, jang terlalu oleng ju. Oh, iya. Kalu mabok terlalu lebe-lebe itu. Oh, itu kayaknya tambah bodoh. Tambah bodoh, bukan pintar lai, tambah bodoh. Maunya pas-pas lah. Oh, iya, kan. Siap. Jadi ini malam beta mau ajak Mas tes CPNS nih. Siap, siap. Tes cara pikir narasumber. Dari situ katong bisa tau Mas pung, Mas le. Iya, Mas Rambang. Iya, Mas Rambang punya kepribadian tu seperti apa katong bisa tau. Siap, siap. Ini berat ini. Beta su rasa ini. Ini terserah Mas Rambang mau jawab ke mana. Iya, iya. Oke, ini pertanyaan pertama ya, Mas Rambang. Co tadi bagitu bet beli ame sopi merah. Oh, supaya kelihatan pintar. Iya, itu masih bisa lah. Nanti coba abis ini baru katong. Siap, siap, siap. Biar di sini katong bodo-bodo. Oke, ya, siap, pertanyaan pertama ya. Siap, kaka. Beta ganteng saat sedang naik oto. Oh, iya, iya, naik oto, apalagi pasiar oto bagini betul, kaka. Talalu ganteng. Coba kaka kas turun beta sa di luar, sa pasti beta jelek. Coba, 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 coba. Coba, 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 kaka tes sa, kas turun beta sa. Baru kaka bale kamera pi sana. Coba kaka turun di situ. Dah sudah, be jalan ke stegal sih. Kaka. Be turun betul. Beta rasa ke beta di luar ke ada mua tanah putih namanya. Oh. Baabu ini, kaka. Oh, jadi ganteng saat Saat naik oto, kaka. Naik oto, e? Betul, ganteng. Beta, makanya beta rasa sendiri ini. Oh, makanya bukan be bilang suruh orang ko harus naik oto, sonde, makanya untuk beta sendiri memang be ganteng kalo be naik oto. Oke. Siap. Sonde salah, itu kan pendapat orang masing-masing. Siap. Oke, next, ya. Siap, kaka. Beta pung orang tua sonde tau kalo beta ini ganteng. Iya, be pung orang tua ni dong son tau kalo beta ni sebenarnya ganteng. Nah, selama ini orang tua? Orang tua tau sa baabu juga. Iya, ma beta sonde, be di atas oto begini be ganteng. Oh, jadi semoga ni, malam bisa ko. Semoga baptua deng mamtua nonton ini Pasiar Oto supaya dong liat dong pung anak kalo naik oto ni ganteng. Iya. Bisa, bisa. Karena nanti be kasi nonton. Baptua dong deng mamtua son ada HP to, jadi nanti be kasi nonton. Oke, next ya. Oke. Teman Ya. atau pacar? Teman lah. Hah? Teman, kaka. Kenapa? Karena, ai, pokoknya be su rasa na, kaka. Kenapa? Teman ni be biasa bergantung di dong. Oh, be suka pi teman dong pung rumah, kaka. Ko son bisa tagantung di pacar? Ai, pacar talalu banyak makan anggaran. Oh, betul, kaka. Be kalo pi di teman, be son kas kaluar uang. Oh, iya, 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 betul, betul. Tapi kalo be pi di pacar, oi, ko pe kaka, satu kali be pernah pacaran ini, masa baru pacaran 1 minggu. Sebut sapa? Sebut dia pung nama sapa? Biar. Eh jangan, kaka. Dia ada, nanti beta story ju di WA. Oh, dia tau, dia langsung merasa memang. Iya. Jadi, kaka, beta baru pacaran deng dia 1 minggu, karena dia tau beta ada main di Kaboax itu, kaka. Oh. Weh, ini Mas Rambang, be pacaran Mas Rambang. Itu yang su berapa bulan yang lalu tu. Karena dia tau be ada main di Kaboax. Jadi dia minta suruh beta ko beli boneka na. Suruh beta beli boneka. Jadi be berpikir, wih, kayaknya be son cocok beli boneka. Maksudnya ke suruh ke beli apa ko, atau beli gorengan ko, beli salome ko, salome kuah. Beli sopi ko. Sopi ko. Ini suruh beta beli boneka na, kaka. Jadi be rasa ke ganjil. Apa? Dia ulang tahun ko apa ko minta boneka? Sonde, kaget-kaget sa dia minta, ke minta hadiah, bilang musti minta hadiah, na. Dia cara minta karmana? Dia bilang, "Sayang, ini be bisa minta sesuatu ko?" Bilang, "Apa, sayang? Minta sa." Pas be su berpikir, ini kayaknya ke mau ajak ni ko pi nongkrong di kafe atau apa. Kan be jarang ju nongkrong di kafe deng maitua. Jadi dia suruh, jadi be bilang, "Minta apa?" Jadi dia bilang ini, "Sayang, ini bisa beli kas beta boneka ko?" Langsung beta tanya, bilang, "Sayang ulang tahun ko?" "Sonde, sayang. Pokoknya beli sa kas be boneka supaya be ke apa, tidur malam na be peluk boneka, anggap sa be peluk sayang." Kan rumah jauh na, dia di ini, Kupang Barat dong. Pokoknya arah-arah. Sonde, kas tau sa dia tempat, dia di Nekamese sana. Sudah, ini nanti baru beta yang, kan katong su son pacaran, ya. Itu kan cerita masa lalu. Cerita masa lalu. Jadi mulai itu, yang pas abis itu lah, jadi beta son jadi apa, kaka, beta sonde beli. Beta son beli kas dia, tapi beta minta di kawan, ada kawan satu, dia pung adik boneka. Be pake apa to, apa, kasi dia boneka bekas ni, ko ini katong su cuci baru taro dengan apa namanya, semprot deng minyak wangi sedikit, sudah. Antar, dia senang ju. Memang itu harim ju. Padahal boneka bekas. Iya, itu harim ju. Memang dia ju su feeling ini kayaknya boneka bekas ju. Karena sonde, dia punya apa, ke kan bulu, bau baru, kan katong bisa tau. Dia punya. Ke yang boneka pung bulu tu kan sonde tebal, ke apa to, sonde halus sama. Dia su ke bakasar, na su tau itu boneka su dari berapa tahun, boneka besar dong. Nah, itu boneka mau apa, beli baru dia tegap, ma ini su loyo parah. Itu terlalu lucu. Terus dia protes, sonde? Sonde kaka, dia sonde protes, maksudnya dia ke apa sa, yang penting su kasi to. Kaka, abis itu minggu berikut lai dia minta lai kaka, dia minta lai. Minta beli kas dia kalung. Beta bilang, oh, ini sonde betul lah. Dia bilang suruh beta ko harus beli kalung, pokoknya sonde, kalung apa sa, intinya ke rante bagitu dong to. Jadi beta su pikir, son bae ini, dia su berat, ini dia su kayaknya su memanfaatkan beta ini. Nah, posisi su sama, sebenarnya jang talalu minta aneh-aneh, karna katong kan ke beda agama to, karna son mungkin ju katong ini jodoh ju. Jadi beta su berpikir ini, karna dia ju apa to, pendirian ju keras to, untuk pertahankan to. Jadi sudah beta bilang ini kayaknya son betul lai. Ini sudah omong babae tarus baru son jadi, ya? Iya, omong babae sudah katong putus su. Ma dia masih nonton-nonton ke beta kasi naik video yang YouTube pun dia masih nonton juga. Jadi masih ada challenge lai ko? Mending, hah? Masih ada challenge. Masih ada banyak. Wih, kaka ini kayaknya challenge dong. Kayaknya bisa berat semua ni. Sampai pagi, sampai pagi. Ini kayaknya be pung aib belum bisa keluar. Ko ini sampai su kasi keluar maitua ni? Tes CPNS tu pasti dia akan merambat ke mana-mana dan katong bisa tau itu orang dari ini hanya ada di Pasiar Oto, Pak. Pasiar Oto. Asik. Gas jang rem. Gas jang rem. Ganteng, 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 Pasiar Oto solusinya. Oh, iya. Asli, kaka, betul. Oke. Siap. Oke, next ya. Siap, siap, kaka, siap, kaka. Oke. Beta paling suka makan salome kuah. Iya, ini kaka, beta jujur, beta salome kuah. Itu makanan favorit? Makanan favorit. Be kalo ke malam ini mabok, beta suka cari salome kuah. Paginya sa cari salome. Iya, salome kuah. Pokoknya itu kan salome kuah kan palingan 5.000 sa pasti su dapat banyak lah. Tapi kalo ke uang hanya 3.000, na biar beli ame mi rebus sa. Intinya yang kuah-kuah panas sa bagitu, kan. Kalo bakso kayaknya be son mampu. Tapi tar yang katong, oh iya, malam ancor baru makan bakso Yono tu. Iya, itu udah play surga bilang, ya. Iya, kak, itu baru. Beta dulu hanya lewat sa itu bakso Yono. Iya, beta jarang makan di itu tempat. Bukan jarang makan, memang son pernah makan. Itu hari itu baru ini kaka ajak katong yang pas katong malam. Weh, malam ancor. Malam ancor tu katong pagi. Itu fitnah, kaka. Jadi itu, salome kuah, e? Salome kuah, kaka. Luar biasa sekali. Sederhana tapi memang salome ini Salome enak, kaka. Dia kalo malam, kan dia hampir sama ke bakso ju. Iya, hanya dia pung, yang bikin dia enak kan dia pung sambal kacang. Sambal kacang. Iya, apalagi kalo ini baomong, ini kan su lapar ni, asik potong salome. Siap. Oke, jadi itu ya, salome. Oke. Next. Iya, kaka, weh, beta ke deg-degan ini, ma. Ini pertanyaan kayaknya aib belum keluar ni. Oke. Iya. Beta paling sonde suka dengan? Dengan perempuan yang suka cemburu. Iya, betul, kaka. Karena be kan ke karmana, kadang ke deng orang yang baru be kenal katong bisa langsung ke cepat batau bagitu. Nah, kadang maitua dong ju sonde suka na, apalai ko kaka liat sa to, ke be baru gabung sa di TikTok ini apa, peduli, yang kaka dong biasa ini live-live, ko be gabung sa kadang be ke langsung cepat ke batau deng dong to. Itu maitua dong cemburu, biasa begitu, dapat maitua. Sonde, kalo sekarang maitua su son ada lai, maksudnya dulu ni memang maitua. Son ada lai? Iya. Terus yang kemarin, yang su putus to, kaka? Baru kemarin itu katong. Iya, itu dia su. Itu su, putus? Iya, su omong babae, su putus. Itu yang be bilang yang ini minta boneka itu. Dengan kalung, terakhir, weh, minta kalung. Nah, ini kayaknya berat ini na. Ya, pokoknya be sonde suka maitua yang cemburu. Siap. Oke. Memang sebenarnya ju betul ju, maksudnya cemburu ju wajar ju, kaka. Hanya jang terlalu, ma kadang ke dong terlalu berlebihan na, kaka, bukan apa, maksudnya ini hari ini dong di TikTok dong ini, dong son akan mau deng beta, karena beta ini son main TikTok na. Pokoknya hari ini dong yang, pokoknya yang di sosmed dong kayaknya son akan mau, betul, beta su yakin. Sapa bilang? Soalnya ini, soalnya dong son akan mau. Karena? Ai, memang model ini terlalu berat ini na. Iya. Sapa tau ini Mas Rambang Kaboax, Pak. Iya, kaka. Hanya tetap, kaka. Kadang dong bilang memang, kadang perempuan kan suka yang lucu ju to, kaka. Iya to. Tapi yang ganteng, son ada yang suka lucu yang jelek. Setidaknya ni, lucu ju jang terlalu ancor. Iya, lucu ju jang terlalu ancor na. Oke. Iya. Next e. Oke. Kalo ada galau, beta Galau beta biasa mabuk. Oh. Iya, itu standar e, standar lelaki timur e, lelaki, ya. Iya. Memang mabuk tu dia, apa, ke berasa ke be minum mabuk, anggap ke be ada healing tu. Oh, iya, iya. Iya. Memang katong kalo katong mabuk, lupa semua, lupa utang dong, sampe katong kadang sonde bayar. Iya, katong ke, maksudnya kalo su minum ni, ke enak sa, maksudnya semua tu katong rasa ke happy tu. Itu ke plong, bacarita deng kawan, apalagi kawan yang satu frekuensi tu. Betul, betul. Tapi jang terlalu mabok parah ju, ke dia masih pas-pas. Apalai kalo cerita enak lai tu, cerita tentang cinta dong, oh, itu enak mati kalo su mabok na. Pagi-pagi na. Iya, kak. Andia ko pagi kapan hari yang bawa pulang ni kaleng bir berapa dos? Ampat. Ampat, ya, kak. Itu langsung timbang. Langsung timbang. Uang masuk na. Doi. Jadi sampe ana-ana dong kas naek story bilang ini, Mas Rambang duduk minum hanya tunggu kaleng bir sa. Weh, kawan sekarang, iya. Sekarang ni katong duduk ni maksudnya daripada itu buang-buang tu memang bae ju. Kan bikin romol to, kaka. Iya, betul. Lebe bagus be pilih ko timbang buang sa itu uang ju tu na. Weh, su lumayan tu, weh, saga su berapa bungkus. Nah, kan, maksudnya daripada ko buang-buang, ko buat ini penuh sampah sa, mendingan timbang. Betul. Oke. Siap, kak. Next, Mas Rambang. Siap, kaka, siap. Kapan beta terakhir tipu orang tua? Oi, kaka, kayaknya kalo itu sampe skarang ju masih, kak. Betul, betul, be omong jujur, betul. Sampe skarang masih. Karna beta pung mama kan biasa suruh adek dong telfon to, manya suruh ke tanya to, bilang ada di mana. Kadang beta kas tau kawan yang badekat deng beta di rumah situ, bilang be ada di sini, oh, padahal be ada di tempat kami. Kalo itu kayaknya untuk tipu orang tua, kayaknya untuk tipu yang ke bagitu dong, ke tipu tampat dong, itu su biasa, maksudnya itu su biasa. Be rasa kayaknya itu su biasa, kaka. Makanya itu bukan hanya orang tua saja. Kadang deng kawan jua ke tanya to, ada di mana? Kadang be bilang ada di sini, padahal bukan, ada di tempat lain, nah, ke begitu. Oke. Standar lah, ya. Iya, kak. Oke. Oke, berikut, ya. Iya, kak. Kalo jadi tokoh kartun, tau kartun to? Iya, siap, film kartun. Beta mau jadi, ya. Beta mau jadi sapa? Beta mau jadi Luffy, kaka. Oh. One Piece punya ni, Luffy. Kenapa? Dia ke terlalu unik, kaka. Unik, ya? Iya. Asik. Iya, karena beta lebih senang unik na. Makanya ke lebih beda tu, unik tu terlalu enak na. Kan dia kan ko manusia karet ini na, kaka, unik na. Oh, iya. Kalo untuk kartun beta pilih itu su, kaka, One Piece ini, Luffy tu. Terbaik, ya. Memang suka nonton itu, Ko? Iya, dan terbawa juga ke katong kalo stand up juga, kalo katong sonde unik, sonde akan lucu, nah. Iya, jadi lebih bagus katong ke unik begitu. Oke. Siap. Siap, Kak. Sudah, Mas Rambang. Terima kasih banyak. Ini sa, Kaka. Sudah. Ke be rasa ke masih sedikit. Oh, siap, siap. Nah, kalau gitu tambah, katong tambah. Sudah, sudah, Kaka. Katong akan tambah. Soalnya pas, Kaka. Sudah, Kaka. Oke, siap, Kaka. Tambah, tambah terakhir satu sa e. Siap, siap, Kaka. Oke. Cantik atau setia? Setia, Kaka, betul. Setia, Kaka. Karena cantik ni tarlalu banyak, Kaka. Banyak yang cantik. Karena cantik ni kan sekarang ni su produk-produk dong kan banyak tu, Kaka. Oh, semua bisa cantik. Semua perempuan sekarang ke cantik. Iya, apalagi kalo dong su masuk di yang kaka dong itu hari endorse tu, itu yang su sampe su apa, kulit dong tu. Itu tu bukan apa, ma berasa ju dulu Kadaris awal tu kayaknya apa jua. Hanya masuk itu langsung, weh, itu sekarang langsung glowing, nah, tarlalu ganteng. Kentara, e? Glowing, iya, maksudnya putih, nah. Setidaknya sonde glowing juga dia agak bersih, ya? Bersih. Oh, memang. Ah, iya, kan. Tapi lebih memilih yang setia. Setia, Kak. Karena apa? Karena setia ni susah na, Kak, susah, makanya susah. Itu dari dalam, nah. Kalo cantik kan bisa dari luar. Itu kan langsung dia pung karakter to, Kaka. Karena ke istilah kalo katong, kan dulu beta karja di, yang masih karja di perusahaan yang beta bilang yang mini, apa tu, yang market, minimarket tu. Itu be pung kapala toko pernah omong bilang, kalo, maksudnya ini katong analogi sa ke cari orang, maksudnya orang jujur tu susah, maksudnya cari orang jujur tu susah. Kalo orang yang su biasa sonde jujur, itu dia pung bawaan memang su bagitu to, Kaka. Jadi anggap sa ke katong ke pelihara hama bagitu to. Jadi kebanyakan yang sonde jujur tu dong langsung kas keluar tu. Nah, sama ke ini su ke, lu kalo sonde setia tu, satu kali lu sonde setia, itu su terbawa su. Sama ke kalo mo bilang ke selingkuh bagitu, lu su biasa selingkuh tu pasti akan terbawa, nah. Akan terbawa. Iya, dia ke bagitu su kalo menurut beta tu, yang setia tu. Asik. Hai, ini kayaknya ini Jamara, beta biasa bajual barang sa ini. Tadi juga ada minum, nah, yang pas katong take video tu, betul, agak enak sadiki, masih agak rasa nih. Jadi enak, jadi ya? Agak enak, agak lumayan lah. Ih. Oke, Mas Rambang, makasih banyak sudah mau diajak Pasiar Oto. Siap, Kak Jo. Jangan bosan-bosan untuk Pasiar Oto, Mas Rambang, supaya tetap ganteng. Siap. Ganteng-ganteng Pasiar Oto solusinya. Talalu enak, nah. Dan jangan lupa share dan like, subscribe channel Pasiar Oto. Asik, makasih banyak, Mas Rambang. Sudah puluhan ribu subscriber, Kaka. Ya, segitulah, masih jauh lah. Maksudnya, apa, cari untuk dapat ini, apa, silver saja. Itu su. Itu, sampe dapat itu sa, su, ya, su itu pencapaian, ya, seorang YouTuber. YouTubers. Apalagi one man show, solo fighter begini, single fighter, ke beta begini. Enak, lebih enak kalo katong bangun YouTube ni ke sendiri ju bagini, Kaka. Memang karja karas, tapi dia sonde banyak beda pendapat to. Kalo katong, ya. Be mau bikin apa, be mau bercerita apa, bercerita deng sapa, terserah be. Iya, betul, Kak. Karena banyak, ada yang banyak YouTube yang hancur karena son ada yang mo dengar tu. Ke son ada yang mo komando, satu harus badengar satu, ini ke semua masing-masing ke mo jadi kepala to. Untungnya Kaboax bisa dengar satu orang, ya. Ko, kalo beta pung itu hari yang di ini apa, YouTube lama tu, itu ke banyak beta ni yang ini rencana ini, bangun ini. Kadang anggap sa ke beta yang dia pung pemilik ini, ma yang tele dong ju bisa apa, kambali beta da. Manya beta kadang ke dengar orang, ke atur. Be suka, manya sonde terlalu apa to, mau banyak pendapat to. Pokoknya orang mau apa, itu saja, Kak. Yang penting gas, ya. Yang penting gas, ya. Gas, jang rem. Siap, Kak. Oke, Bapa Mama, basudara semua yang nonton juga. Kami berdua di sini mohon maaf kalo ada salah-salah kata atau yang kurang-kurang. Pokoknya ada kata-kata terus yang tadi masih minta maaf juga untuk maitua. Mantan, mantan. Mantan. Oke. Ini dia akan komen, maki apa, sumpah serapah. Itu tidak ada maksud apa-apa ini, katong murni. Ini hanya katong yang lucu-lucu sa, lucu-lucuan sa. Kalo son lucu ya, iya, sudah lah. Iya, itu sa, katong pung tingkat kelucuan sampe di sini sa. Siap, Kak. Oke, Bapa Mama, basudara semua, sampai ketemu di video berikutnya. Bye.